Адамлары къоймай, отун зюклеп баргъан адамланы тохтатып, кеслерин тюйюп, арбаларын къотартып, алай этип тургъандыла. Кёп заманны тёзгенди Малкъарны халкъы ол затны. Энди тепмез тепсе, иги тебер деп алай айталла да. Сора тепгенлеринде уа уже къазауат этип болгъандыла. Правительство билгенди хазырлана тургъанын, аллай бир затланы, барып анда ма бу зачинщикди деген адамларын тутуп, муну тохтатабыз деп аллай ишле этгенле. Алай болуп, халкъны тохтаталмагъандыла. Бир келип, биягъы бирлени тюйгенден сора, ала баргъанла, Малкъарда айтханла, хапар былайды дегендиле да. Сора была, энтда бир адамланы бир ийип кёрейик да, не зат этерге эселе да кёрейик деп, бери эки-юч арба бла адамла ийгендиле. Аланы да тутуп алай этгенден сора, тизилип бери келип къалгъандыла. А бери келирни аллында аланы ол жандармладан да, башхаларыны да хапарлары бар эди да. Алларында бир 30-40 адам, вооружённый отряд келгенди. Ол Огъары Малкъарда Ышканты деп эл барды. Ышкантыдан цыкъгъанды ол отряд. Аланы таматалары, ма былайда аты зазылып турады, Цораланы Мырза болгъанды. Ол, ала келгендиле, ма былайда ол сиз кёрген дорбунну къатында тохтагъандыла, ол зандан жандармала келселе, былайда ташланы цаца тургъан халкъгъа хата этдиртмейик деп. Алай Малкъардан аллай бир халкъ келгенди, жандармала атларына минип бери зетгинчи, былайда болгъанын цацып къойгъандыла. Ма былайда болгъан хуналадан да, ол Занхотланы башха тюрлю зуртлары да бар эди, аладан да бир затны къоймагъанлай, бирер таш зетгенди деп алай айталла, элтип ма ары Церекге атаргъа. Башындан келгенле ацыулары бла келип, ол артда цыкъгъанла келип, мында таш тапмагъандыла. Бюгюн да Малкъарда аллай сёз зюрюйдю, бу къуругъан зуртда уа бир ташмы табарыкъса деп, асыры ацыу келгенден. Аны энди кесибизникиле къурап айтхан болурла деп тура эдик, алай ол архивде къагъытлада алай зазып туралла. Экеуленни да допросларында бири бёзюл адам болур дейме, ол, мен билейим, угъай, кецирек баргъанма да, манга таш зетмей къалгъанды да, мен къатышалмагъанма ансы, таш зетсе, къатышырыкъ эм дегенди. Угъай, мен къатышмагъанма деп айтмагъан соруу этгенде да. Экинчиси, мен заманында зеталмазлыгъымы билгенме да, аллында баргъан биреуленнге аманат этип къойгъанма, манга бир таш сакълап турса деп. Сакълап тура эди да, ол ташны элтип ары атханма дегенди. Энди аланы айтханым, аланы къаллай бир ацыулары келип тургъанын кёргюзтеди ол затла. Андан сора ол немени, мында Нальчикский округ болгъанды ол заманда, аны таматасына донесениялары барды. Малкъаргъа баргъанды да, Малкъарда кесини рапортунда зазады. Малкъаргъа келгенме, бир 1000-ге зууукъ адам зыйылгъанды. Хар юйден энди бирер адам зыйылды ол заманда сходха. Хар юйден бир адам зыйылгъанды. Мен былагъа айтханма, зачинщиклени выдавать этигиз деп. Была уа былай мен эшитмеген кибик этип тургъанла дейме. Сора иги къатыракъ айтханымдан сора, билмейбиз дегенле да болгъандыла, алай ангылагъанма была зачинщиклени бери бермезликлерин, сора бусагъат бери аскерни кийирип, сизни барыгъызны да тутуп, тутмакъгъа элтирикбиз. Андан эсе бу ишни къурагъанла, кесигиз цыгъыгъыз да, халкъны къыйнатмагъыз дегенди. Сора неме да иги къаты болгъанды да, бир атлам алгъа этигиз деп. Ол заманда кеси зазады, ол алайда сюелген битеу 1000 адам бир атлам алгъа этгенди. Муну ол заманда аты юркюп артха секирген. Аны алай болгъанын ангылагъандан сора, была адамны да бермегенден сора, бери энишге кетгенле, 500 казак кийиргенле ары, 5 сотен казаков деп туралла. Энди бюгюнча айтханда, Огъары Малкъаргъа ввели КТО. Ол заманда немелери бла, атлары бла, пушкалары бла, пулемётлары бла 5 сотен казак киргенди. Сора эки ыйыкъ тургъанла Малкъарда. Эки ыйыкъны да адамларын да, атларын да Малкъарны адамы багъып тургъанды. Сора энди къыйналып башлагъан болур халкъ. 33 адам келгендиле да, энди халкъны мындан ары къыйнамагъыз, биз эк бу ишни къурагъанла, бизни тутугъуз да, не зат этсегиз да этигиз деп келгенле. Алагъа дагъыда адамла къошханла да, 80-дан атлатхан болурла дейме адамланы, аланы барын да тутханла да, неме, Терк башына элтгенле, шёндю Владикавказ дейле алайгъа. Ары элтгендиле, алай ол къадар адамны, ол революцияны аллында алайлай да къайгъы кёп болуп тургъан заманда, ол къадар адамны ары элтгенибиз бусагъат халкъ андан да бек къозгъалыр деп къоркъгъан болурла. Ийгендиле бирсилерин, ийгендиле да, ючеуленни къойгъандыла. Ол юч адамны тукъуму зазылып турады былайда: бири Цораланы Мырза, бири Хажи-Мырза Мокъаладан, бири уа Оракъладан болгъан. Энди Бийсолтанны да зазып туралла, алай ол документледе ол ючюсю айтылалла. Аланы уа ол заманда, эшитген болурсуз, Шахалланы Басият деп болгъанды. Ол представитель Большой и Малой Кабарды и пяти горских обществ в суде. Алай болуп ишлегенди. Ол заманда быланы ишлери бла ол кюрешип башлагъанды, адвокат болуп былагъа. Быланы ол заманда къызыл байракъ бла чыкъгъандыла деп, Сибирьге ашырыргъа сюйгендиле. Сора Владикавказдан да немени таматасы Тифлис болгъанды, шёндю Тбилиси. Ары элтгендиле, сюдлерин, затларын да анда этип, ол Басият кеси бий тукъумдан болгъанды, Шахалладан. Занхотлары бла зууукъ болгъанды. Ала бла зууукъ болгъанына да къарамай, аллай ол сюдледе айланып, ол адамланы алайда бир хаталары да болмагъанды. Ала къыргъан агъач Занхотланыкъы бир заманда да болмагъанды. Ол бютеу Малкъарны халкъыны зери болгъанды. Энди общественные земли, леса были, аланы Занхотлары кеслерине бийлеп къойгъандыла ансы. Агъач аланыкъы эди, кеслерини агъачларын къыргъандыла деп, ол сюдледе айланып, аланы ючюсюн да олтуртмагъанлай бери чыгъаргъан этгенди. Энди Басиятны, Шахановну башха хапарларын да эшитген болурсуз. Ол аллай затны да билмейме, зууугъум, ахлум деп, шёндю да кёбюсю анга къарайды. Ансы бу терсди, бу тюздю деп, аны юсюнден хапары зокъду адамны да. Ма сау болсунла таматала, къатыбызда тамата, ма бу ташны салгъан заманда, энди 83-чю зылда салыннганды ол. 30 зыл болады энди андан бери. Ол заманда бу таш салыннганды. Экинчи зыл, Аллах айтса, бу мен шёндю айтхан ишлеге 100 зыл боллукъду. Сизни бери келтиргенибиз да, ма былайгъа, энди бюгюн бир зерге чыгъарыкъ болур эдик, къайры болса да, аны айтмагъанбыз. Бюгюн Эльбрусоид деп фонд барды, аны эшитген болурсуз. Анга ма бюгюн, 19-чу майда, 9 зыл болады. Сора хар зылдан да бу кюн ары-бери чыгъып, былай ойнагъан, кюлген ишибиз болуучуду да. Къуру ойнап, кюлюп, анда чекленип къалмай, аллай бир немеге, бир магъаналы затха да къатышайыкъ деп, былайгъа аны ючюн келгенбиз. Хапарыгъыз болгъанла да болур элле, болмагъанла да болур элле. Аллах разы болсун бери келгенигиз ючюн да. Энди сиз да ма былай уже иги къарт болгъандан сора, ма алайда ташла ариу этгенбиз деп хапар айталлыкъсыз, бирле ташла тёкген эдик былайдан деп, аллай хапар айтхан эселе.